बेसिक्स ऑफ बायोलॉजी दे त्रीए लैसन च तुंʼदा सारें दा स्वागत ऐ। दोस्तो, तुसें सारें गी मेरा, यानी देवेंद्र ठाकुर दा प्यार भरोता नमस्कार। असें पिछले दʼऊं लैसन्स बिच सिक्खेआ कि बायोलॉजी जींदे जीवें दा जां जीवन दा अध्ययन ऐ। Biology is the study of living organisms or life, and it is classified into two branches, botany यानी प्लांट्स दी स्टडी और जूलॉजी यानी एनिमल्स दी स्टडी। फिर अस जूलॉजी दे पास्सै आई गे हे, तो असें जींदे जीवें दे करैक्टरिस्टिक्स बी सिक्खे हे, जिʼयां सेल ऑर्गेनाइजेशन, जिʼयां metabolic reactions, nutrition, respiration, excretion, motion and locomotion, responsiveness and adaptation, responsiveness and consciousness, reproduction बगैरा बगैरा। तो जिʼनें पिछले वीडियोज़ नेईं दिक्खे दे, असें थल्लै उंʼदे लिंक दित्ते दे न, ओह्दे पर क्लिक करियै तुस इʼनें वीडियोज़ गी दिक्खियै अपनी जानकारी बधाई सकदे। तो दोस्तो, अज्ज दा साढ़ा टॉपिक ऐ न्यूट्रिशन। न्यूट्रिशन मतलब डोगरी च अस इसी पोशन आखने आं। तो पैह्ला सोआल एह् उठदा कि व्हाट इज न्यूट्रिशन? न्यूट्रिशन दा मीनिंग केह् ऐ? तो एह्दा मीनिंग ऐ process of extraction of energy from foodstuffs। जेह्ड़ी बी अस खुराक खन्ने आं, जेह्ड़ा बी अस भोजन खन्ने आं, ओह्दा बिच्चा एनर्जी एक्सट्रैक्ट करने दी, यानी ओह्दे चा ऊर्जा खिच्चने दी जेह्ड़ी प्रोसेस ऐ, उसी न्यूट्रिशन आखदे। हून दूआ सोआल एह् उठदा कि एह्दी जरूरत केह् ऐ? What is the need of nutrition? तो एह्दी दो प्रकार दी जरूरत ऐ। पैह्ली, टू एग्जीक्यूट रूटीन एक्टिविटीज, जेह्ड़ियां रोजमर्रा दियां एक्टिविटीज न, जेह्ड़े कम्म अस रोज करने आं, सवेरै उट्ठना हा लेइयै ते सौने तक, उंʼदे सारें आस्तै असें ऊर्जा दी जरूरत पौंदी, ताकत, शक्ति चाहिदी शरीर च। तो ओह् खुराक अस खाह्गे तां गै ओह् शक्ति मिलनी, इस गल्लै न्यूट्रिशन दी जरूरत ऐ। दूई, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। बड़े लोक कन्फ्यूज होई जंदे ग्रोथ ते डेवलपमेंट। एह्दा सिद्धा तुसें स्हाब रक्खना कि सिर्फ फिजिकली, सिर्फ शरीरिक तौर उप्पर जेल्लै अस मठोने आं, बड्डे होने आं, मुट्टे तगड़े होने आं, साढ़ा भार बधदा, लंबाई बधदी, ओह् ग्रोथ ऐ। और डेवलपमेंट बिच बॉडी दी ग्रोथ बी औंदी, पर कन्नै कन्नै गै दमाग दी ग्रोथ, साढ़ी साइकोलॉजिकल ग्रोथ, समाजिक तौर उप्पर अस बौह्ना खड़ोना सिक्खने आं, राश्ट्रीय तौर उप्पर बी अस अपने देश कन्नै हमदर्दी करने आं। मतलब एह् एटिकेट्स बी साढ़े बिच आस्ता आस्ता औंदे, जेह्ड़े एह् बी तां गै आई सकदे अगर अच्छी अस खराक खाचै, अच्छे तरीके कन्नै दमाग कम्म करै। आखदे ना, "A sound mind resides always in a sound body।" तो डेवलपमेंट आस्तै बी असें न्यूट्रिशन दी जरूरत पौंदी। दोस्तो, न्यूट्रिशन बिच त्रीया इंपॉर्टेंट पॉइंट ऐ कंडीशंस ऑफ न्यूट्रिशन। न्यूट्रिशन दियां त्रै गै कंडीशंस होंदियां। प्रॉपर न्यूट्रिशन, जेल्लै साढ़ी बॉडी गी जिन्ने proteins, carbohydrates, minerals, vitamins, roughage जिन्नी मात्रा च चाहिदे होन, उन्नी मात्रा च थ्होंदे जान, तां समझो प्रॉपर न्यूट्रिशन ऐ। अगर इक दʼऊं न्यूट्रिएंट असेंगी घट्ट थ्होऐ, तां समझी लैना अंडरन्यूट्रिशन ऐ। ते जे सारे गै घट्ट थ्होन, तां समझी लैना मालन्यूट्रिशन ऐ। तो दोस्तो, न्यूट्रिशन दी कंडीशन पता करने आस्तै कि कौन आदमी प्रॉपर न्यूट्रिशन लै दा, कौन अंडरन्यूट्रिशन च ऐ, कौन मालन्यूट्रिशन च ऐ, एह्दे आस्तै वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी विश्व स्वास्थ्य संगठन ने इक चार्ट जारी कीते दा कि केह्ड़े केह्ड़े कम्मै आस्तै किन्नी एनर्जी चाहिदी। अगर उन्नी कैलोरीज अस लैने आं, तो समझो अस बैलेंस डाइट लैने आं, ते ओह्दे शा घट्ट ऐ, ते फ्ही ओह् बैलेंस डाइट नेईं ऐ। अगर लाइट वर्क होऐ, मतलब हौला कम्म, घरा जिʼयां रूटीन कम्म होंदा, बेह्ले लोक जिन्ना हारा करी लैंदे, ओह्दे आस्तै इक मर्द गी 2000 कैलोरी चाहिदी रोजै दी, और इक जनानी गी, इक फीमेल गी 2100 कैलोरी, 100 बद्ध। बेह्ली जनानी ऐ, बेह्ला मर्द ऐ 2000 कैलोरी चाहिदी, और बेह्ली जनानी होग तां उसी 2100 कैलोरी चाहिदी, 100 उसी बद्ध चाहिदी चबलां करने गी। तो फीमेल्स दी नेचर होंदी कि गल्लां बड़ियां करदियां, तो ओह्दे च 100 कैलोरी उंʼदी ज़्यादा लग्गी दी। हून जेह्ड़े लोक कोई 8 घैंटे रूटीन च कम्म करदे, कोई नौकरी पेशा लोक, अगर मेल होग तां 3000 कैलोरीज उसी चाहिदी, अगर फीमेल होग तां 2500 गै। और चार्ट च त्रीया ऐ भारा कम्म करने आह्लें बारे च, जिʼयां कोई मजदूर, मिस्त्री, किसान, तो मेल होग कोई उंʼदे च, तां उसी चाहिदी 3500 कैलोरीज रोजै दी, और फीमेल होग तां 3000 कैलोरीज। अगर इंʼदे कोला घट्ट कैलोरीज ओह् लै दे, तां समझी लैना ओह् अंडरन्यूट्रिशन। अगर ओह् बड़ी घट्ट लै दे, तां फ्ही समझी लैना मालन्यूट्रिशन बिच न ओह्। तो एह्दे कन्नै गै न्यूट्रिशन दा साढ़ा त्रीया लैसन समाप्त होंदा। अगले लैसन च, जानी चौथे लैसन च, अस मैथड्स ऑफ न्यूट्रिशन दे उप्पर गल्ल करगे, जेह्दे च अस ऑटोट्रॉफ्स ते हेटरोट्रॉफ्स कन्नै संबंधित सारे कंसैप्ट्स गी क्लियर करगे। हून असेंगी अनुमति देओ। नमस्कार।